हर जो लिखा था, जो लिखा था, आंसुओं के संग बह गया मेरा जीवन। मेरा जीवन कोरा कागज कोरा ही रह गया। अरे दादा ना, अगर किस्मत में ज खोटो नायळ लिख्यो होय तो तम दुकान पर जईन बजे बजेन कितरो भी देखी लो कि हाँ, यो पाणी वाळो नायळ है, लेकिन फोड़ो तो पाणी तो निकले, लेकिन वो नायळ खराब हुई जाए, रबदड़ो निकले उकमें से। अन फिर हम अपना मन के न्यू समझे ला कि नायळ खराब निकली जाए, तो मतलब कि आपकी पूजा सफल है, आपकी मनोकामना पूर्ण होने वाली है। खाली मन के समझाणु है दादा, ने किस्मत खराब होय नी तो पाणी वाळो नायळ भी खोटो निकली जाए। अब वा म्हार कजा कांका ज पत्ता तोड़ ले, कजा कांकी झाड़की का पत्ता तोड़ ले ने म्हारा दूध में पटके पटके ने पिवाड़न न्यू कहे कि या केसर है। अब या केसर है, अब हूँ के क्यो कि यो दूध बहुत कड़ूचो लागे यार, कड़वो कड़वो लागे यार, तू भी तो पीन देख। ते कहे कि हूँ तो दूध नी पीऊँ, म्हार तो दूध पीने से जीव मचलाए। तो दादा, अबे यो ज्ञान कां की जगह ली जाऊं हूँ, भगवान जाने कां की झाड़की का खेते से पत्ता तोड़ लेन म्हार केसर केसर किन पिवाड़ी री 6 महीना से। तो मन क्यो कहीं तू उल्टो केसर तो नी ले यार, तू देख तो म्हारी तो ये केसर पीने से ये आंख ना में खाड़ा पड़ी रहा। अने 700-800 रुपये तोलो आसो आवे केसर ने, तने कां का खेते बोई दियो केसर। वा कई मालूम कई लचका में कई उग्यायो नवी तरह को झाड़को, के कई मालूम कहाँ से आई गयो वो, अन उका पत्ता तोड़ लेन के अपना न्या तो बहुत है, अभी साल भर चलेगो। तो मैंने क्यो तू ना केसर केसर का चक्कर में म्हारे उलाळ मत कर दीजे हो। तो आसो चली रह्यो है मामलो दादा, अबे हूँ तो केसर को दूध पी रह्यो है न, देखी लो, ये खाड़ा पड़ी रहा है। कई केसर आसा चाय जां की जगह उग्यावा कई, पर अब कुण समझाए ने किकर समझाए। लड़ाई से अच्छी बात है, कळा से अच्छी बात है कि मन का शांत करीन बैठा रहो, अने चलने दो, नी तो कि फिर काल से जो रोटा की आफत, अपना रोटा अपना करना है दादा। अने मैंने क्यो कि केसर बहुत महंगो मिले हो, तो म्हारी बात ही नी सुने, म्हार तो रोज केसर को दूध पिवाड़ी री दादा। अन कहे नी के अगर किस्मत खराब होय, टेम खराब होय, तो ऊंट पे बैठा हुआ मनक के भी कुतरो काटी खाए। टेम खराब तो काटी खाए, तो अब असो ज चली रह्यो है म्हारो तो। बाकी आप सबको इंदर पटेल का वीडियो यूट्यूब पर देखने का लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अने आपको जो असीम प्यार मिल्यो है, उका सारे ज पड़्यो हूँ, नी तो के कहीं ना झाड़का को असो दूध पी पीन कोई इतरा दन री सकतो थो कई। पर यो खाली तमारा प्यार को नतीजो है कि हूँ अभी बैठो है, नी तो इनी इतरी ठंड में कितरा ज अपना दादा ना के लेगी या, हमारा दादाजी ना के, कितरा के लेगी। बुढ़ापा में पापी की मुद नेठू कड़कड़ाटी खईन पड़ी री, सगली फसल खईगी, कितरा ज मनक ना के खईगी, पर अबे भी जक नी ली री है। गहूँ, चना अने हमारा आलू ने सब तबाह कर दिया, सब स्वाहा कर दिया। घणी ठंड पड़ी री हो, ठंड का मारे तो नेठू कड़कड़ाटी लागी है। चार पाँच दन को तो पारो 5-7 डिग्री पे ले दियो उन्हें। अने हमारे सबके नेठू भेन भटका कर दिया है इन्हें ठंड ने। बाकी आप सबको जीवन अच्छो रे, शादी विवाह ना का मौसम ना चालू हुई गया है, तो आराम से गाड़ी चलेन जानो, टेम से जानो, टेम से आनो दादा हुण। यो ज निवेदन है आप सबसे, इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। चैनल सब्सक्राइब नी करियो है तो कर लीजो यार दादा ना।